Kiambote, kiambote ko kanda diawukulu dia Ne Kongo, e unu kiatanu. E unu kiatanu, tumwene vo tumokena, tuvanikila kisangu ko kanda diawukulu dia Ne Kongo. Ampangi zame, mbwene vo atu ayingi atsonekene, ankaku atwambokele. Wau, kilendi kuluvilakana ko, nzeye vo kanda dinene dininanga. Fwete vaninga kiambote ko kanda diawukulu, mwawukulu luninanga, na nza ya mvimba. Namona vo mwana, mwana Ne Kongo uninanga. E unu, i lumbu kia kifwa Mfumu Yezu. Uvanika luzingu lwani kuma kieto. Mbwene vo, lumbu kiambote. Lumbu kiambote ko eno kulu. Kivilakene ko mpangi ame, Nzoluvonda Leonardo. Yandi musi France, kakumbokele tata. Nzoluvonda, Nzoluvonda Leonardo, yandi musi France. E yandi mpangi eto. E yandi musi Kimangumbu, musi Kibokolo. Luvila lwandi, Bulungu dia Mpindi. Ambuta vo, na lukala luvila lumosi, disongele vo mpangi aku. E ndio itu kulukamba e yandi vo, Nzoluvonda Leonardo, musi Kibokolo, mpangi eno. Yandi ku France kakala, kakumbokela tata, dia matondo. Lusongele vo, e nsamu mu kuna lwaka ininanga, mwawukulu luninanga, lutelema. Ampangi zame, kilendi kuluvuna ko. Namona vo muntu takukamba vo nge zombo kwaku uninanga, zoba dia muntu. E ndiona muntu, mbeni. Disongele vo eni muntu, kiula. Disongele vo kazolele ko. Ambuta vo, e kiula kwa nsoki kumbondanga. E wa nge kuvenge kwaku diambu, mu kunkamba kenina vo nge mwana nzombo uninanga. E wa yandi kiketa. Disongele vo muntu embi. E unu kiatanu, mbwene vo tumokena, ye vanika kisangu ku kanda diawukulu dia Ne Kongo. Awukulu atwikidi e zombo dia makanda. Ye fwa itu sevo. Atu eninanga ku Suisse, akutwikila zombo dia makanda. Kivilakene ko, ampangi zame, kiambote kieno eno kulu. Kuna Suisse luninanga, Pasha Miliki. Dani Mbengi, kuna Suisse. E mpangi ame Zola Tempo. Mwawukulu uninanga tata, yandi musi Pete. Zola Tempo, kiambote kiaku. E nge diaka uninanga ku Belgique, Emmanuel Manzambi, kiambote tata, ye mona zombo dia makanda, ye fwa yetu sevo. Mère El Shanto, ye mona yo. Nzeye vo nge musi Luidi uninanga. Watu wagwavo esi Luidi, kuna Mavoyo, mu mona uninanga kiese. E mono diaka kakamo yakala, e ngudi zani esi Luidi. Mu kukamba ngininanga. Ko nani diaka, kiambote ko atu eninanga ko Hollande, kiambote kieno, Mama Esther, boas festas de Páscoa. Nani diaka, Holanda, Bélgica, França, El Shanto, dia matondo, nani diaka, e kanda diawukulu atwikidi zombo dia makanda, mbwene yo. Dia matondo. Ampangi zame, e unu, diambu tumokena, diambu dia kimvwani, dia luvunu. Nzolele vo ye kamba kanda diawukulu kuwasala vo e Mputu, e ku Mputu kwaku kakukala Mfumu Nzambi ko. Nano tokele banza vo kwaku i vatele Mfumu Nzambi, ma luvunu. Yeka ye sasula. E kwaku toiza, nsi a mindele, e wa mundele kazola ndombe ko. E wo wasala, asala ku vata, namona mwana uninanga yani vo mono ku Mputu nzolele kwenda, fwete teka lupangu, fwete teka kalu, fwete vanga e diambu, kota e mfuka. E kwaku luzingu mpasi luninanga. E kwaku kiozi mpasi. Mu kwenda kambi ngininanga e kanda diawukulu dia Ne Kongo. E mo mambu ma luvunu, lumona vo muntu tukidi ku Mputu. Wizidi koko ye lele miani, ye nzimbu miani, mu kwenda kisonga keninanga vo e ku Mputu ituka, ku kukalanga Mfumu Yezu, ye Petelo, ye Simão, awukulu, ma luvunu. E kwaku kavanika muntu nzimbu ko. E mundele kazola ndombe ko. E kwaku salu katuvunda. Ufutile nzo. Ufutile nzimbu ze kura, ze maza, zawukulu. Na konde nzimbu nge muntu fwidi nzala. E kwaku kavanika nzimbu ko muntu ko. E kwaku na leka va mbazi na kukala kiozi nge muntu, lumbu zole kake tatu nge muntu fwidi. E kiozi mu vonda kininanga. E wau ampangi zeto tukwenda ku vata. E kwaku, nko maladi kwani keninanga, tumbu kwani kabaka, e kuma kazola sala ko. Obaka kimbevo, mu kwenda kuseninanga e tumbu ze nkisi ze mindele. Ntangu zankaka uvuli na maladi ma kilau. Disongele vo kazole sala ko, ambaniki nzimbu ze maladi. Kinga nze, yani muntu kagela kwani ko. Mu kwenda baki kinanga e tumbu, e mio nlongo mio. E nitu efwa. Ankaka e maladi ma wena mio me sida. Mu kwenda baki kinanga e tumbu, kwa bani kinanga e zo nzimbu. Katwa sala ko. Zozo i nzimbu anatanga ku vata. Wele kisonge koko, wele baniki maladi ko kanda kasise koko. E zozo mavanga mambi. Ka momo ka mavanga meto ko. E dio diambu itwa vova, e mbote kanda disala ku Afrika, awukulu aza mo mambu. E kwaku Mputu nzimbu mpasi zininanga. E kwaku longo mu kuna fwe zininanga. Aketo tuvwa sope ku vata, tunate kwaku Mputu, tuvwa kituka. Mu kuna wuti eninanga yani, modi maki ma nsusu, e kuma kasadi ko. E leta kwa kena kumfutila e nzo, ye binzimbu akwa vanikanga. Kindu ye kindu ye toko kwa. Katukala kweto nzimbu ko. Maladi ma lau tutwa kuna bunini. Katuzole bobo makedi kako. I dina vo mbwene unu, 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 ye kamba kanda dia ukulu die Ne Kongo. E watu atwa tuka kuna matima nkaka, au eninanga e fu kiau. Etu, katulandi fu kiau ko. Au, vo kagela ko, kalenda kwenda kwani, wele buni maladi ma lau. Mu kuna nobi kenanga e nkisi, yani muntu lakidi pe. Diambu kavwidi mfunu, ambanike kaka nzimbu, kafwani kwani ku nzo, kena sumelele miani. Kazingila diaka ko, yani muntu fwidi. Ankaka, mu kuna bweli nange mu nzila. Kabengi, bwidi, fwidi. Ankaka vwende makiti, mu kuna moke, na kabwa kaka, yani muntu wele. Kinga zo i nkisi ya toko na nwa. Mu kwenda kenanga lupitalu, kwaku Mputu kazola salu, kwaku Mputu salu mpasi kininanga. Mpasi zininanga kwaku Mputu. E wau, mwana ute koko, vo papa, teka, zenga lupangu, teka. Nangenda ku Mputu, kizingila ko se twikile kalu, ma luvunu. E kwaku Mputu ankaka mibi eninanga. Ankaka kazola sala ko, wakabaka e zo nzimbu ze maladi, wele kote kuna ku longo ku nketo nkaka, kasala ko. Utwa gute yani, modi maki ma nsusu. Wele kote longo koko. E mo mavanga mo makanda kwe kututuka eto, e mo mavanga, ka mavanga meto ko. Katuzolele ko ana Ne Kongo alande mo mambu, abonga kiokio fu. E kiokio fu, ka fu kieto ko. E mo makanda masala ku vata, e diambu na dibwa, na bokele mwana ku Mputu, na kakonda zau, ngwila, kondele zo. Vo sala kasalanga, na kakala zau, kafwete futa e nzo, kafwete futa e mankaka. Ntangu zankaka kafwete kota e mfuka, kasadisa e kanda de sala koko, e koko vata. E o watu, lufwete kwafwilanga e nkenda, e kuma nzola eninanga yau. Nzola asonganga. Na katwiki bindambu, e kwaku mu futa keninanga e mfuka. Ze nzimbu kakatwike e ku vata, kasadisa e se, ye ngudi, ye kanda. Tuzeye vo e zo nzimbu e koko, zizingi zibandika, e kwaku ka makwandi ko. Na futa muna nsuka ngonda, nzimbu za ukulu futile nzo, futile maza, futile za ukulu. Vo kufutidi ko, na e mfuka na izingila, ezi kubaikisa ku nzo. Vo kufutidi nzimbu ze maza ko, e ngonda kutu e yo ikwiza ka imana ko, ezi kuzenga e maza ku nzo. E kwaku ka tulendi zinga ko na konda e maza. Na konda e tuya ku nzo, ka tulendi zinga ko, e kiozi se ibonde ngeye. Lumbu kiole, lumbu zole kaka, ze yo kietatu nge muntu wele. E koko mbazi na kukala e kiozi, kulendi kangala ko vo konda e nzaka. E ku nzo kulwaka ko, bwidi ku nzila, nge muntu fwidi. I dina vo, mbwene vo, ye kamba kanda die Ne Kongo. Ka tubaki zo fu ze makanda mankaka ko. Awutukila kwau ye fu kie kiembi, ye loko, ye ntima miembi, ye kiketa. Ana Ne Kongo, kuna tutuka eto, ka tuwutuka ye keto ko, ka tuwutuka ye ntima miembi ko. E miomio ntima miembi tutwa baki kwaku Mputu, tuyeki. Tukala va kimosi. Tukutakana. Si lukamba kuna Kinshasa nga tutuka. Tukala ye ntindu izingila eto. E yo ntindu nga tukala yau koko. I fu tutuka yau, ku tutuka eto. Kuna Kongo dia Ntotela. Twizi vutuki pe. Kuna Kinshasa nga tukala, e muntu na kabondoka, kaziama. E kuma, tunata e fu, e kiokio fu kieto kie Kongo dia Ntotela. Kuna Kinshasa tukala va kimosi. Kansi, edi se vanga dia nkaka, i lukamba, kintindu tukele zingila ku Kinshasa. E unu, e longi nginanga diau dia kamba kanda diau kulu disale ku vata. E kwaku Putu ka tumona Mfumu Nzambi ko. E Petelo pe, e yani Yuda ka tubulangananga ko. E mono, ntangu ikele ku vata, yekala e zo ngindu vo, e nzimbu ku Putu ezo inanga, na ndwaki ku Putu se tomisa e kanda. Ngizi lwaki ku Putu, ye vavi Mfumu Nzambi kimwene ko. Ngele vavi Simão kimwene ko. E bobo yani Yuda oteke Mfumu Nzambi, ika ngina kumbanga ezo nzimbu kambani katekele Mfumu Yezu, ngina giuvule kinzo nga kasumba, bo kinzo nga katunga. Tie lumbu kie unu yani Yuda, kimona ko. Kakala kwaku Putu ko. E mo mambu ma luvunu. E kwaku kutwini mundele vwidi nsi. Mu kuna leka kinanga e ba mbazi. Mu kuna fwe inanga kuma kikiozi. E wau e tukutu wa tunanga ba ndombe mundele ka kutuzola ko. E wau nzimbu zau ko, eto bandi ki nzimbu zau. E mundele kamona vo eto mazowa tuninanga, au kuna tutuka eto kwa bakilanga e nzimbu. I dina mona vo, mu kuna bangi nanga vo tumone kake mpasi yeto, twenda fwe. Twenda tini. E mundele mbeni. E mundele ka nkundi ndombe ko. Mbeni kazola ndombe ko. E kwaku mpasi tumonanga. E wau, atu kazole vova makedika ko. E kuma. Na kale maladi maku, wele ku vata, wele vanike ku vata. E kuma. E kiokio ntima mimbi, e zozo ntima mimbi, kwe mituka. E mo mavanga ma Kinshasa, mavanga mau, ka mavanga meto ko eto. Wau 4 ilumbu, ato kwele Kinshasa, ka twavutuka ko. Mu kuna fwidi nangi ku Kinshasa, e kuma. Ele maladi mau, e nkisi miau, atokone nwe kwaku Putu. Na kenda kena lutisa lumbu ku Kinshasa, kena pavia keto ku Zombo, fwidi. Ka twavutuka ko 4 ilumbu. Disongele vo, e mo mambu eno ka luzeye mo ko. Mbwene vo, ye kamba kanda diau kulu. Eto ka tuvovwama ko, ka tukala kweto nzimbu ko, nzimbu ze Putu, nzimbu ze mpasi. Ka luteki mapangu ko lutwike yano ku Putu. No. Na lenda, keza. Kafiti zako kwaku Putu, salu mpasi kininanga. E watu tona gia to twiki yuma, kiese kiau. Na kaiya, vuka nkengi ko, twikidi nzimbu ku Afrika. Ah, e Nzambi unsadisi. E kwaku ankaka mibeni na, ankaka kutu avakonde nzo. Ankaka kutu, e yo yuma imbi, yatekange yau. Na kateka, na kakala e siasa vo ka nkenge ko, sumbidi kalu, twikidi kwa, kavova ko vo, e mono mwivi ngininanga, ya yuma itekanga ye mbi ku Putu. Kavova mo ko. Kiokio vuvu lukatula. Na kala e mwana salanga, banzanga se ye ngudi, twatwika e yuma ku Afrika. Mwana mbote. Kansi kaluvilakani ko vo, fuka katwa kote kwaku Putu katwa futa, kuma kikanda. E ndiona muntu lufwete kunzola. E ndiona muntu kanda kazolanga. Kaluvovi ko, e mwana kingandi kuti wele 4 ilumbu, twikidi kale kalu, e kuma yani wele. Longidi mwana ku kuntulu, kuntu ininanga, ku Putu keninanga, muzitisa kinanga e tie mindele. E ndiona uzi lweke kiokio zono, kuna kanda diani, oyukila kwani bonde ya te gia, ele gia, e Nzambi unsadisi, twikidi e yuma koko ku vata, kiese kiandi yani. Ankaka kakala e siasa ko, nakaseka ke moko, vita kene, wele kote mvula 10. Wau wetu bumba katuvanga mo ko. Mbwene vo, ye kambe kanda. E mambu itoko lukamba, i makieleka. Mbote ye vova mo. Mbote ye vova mo. Ankaka twakwiza koko vata, afwa kwa weninanga. Na untindi kana kabwa, wendelele. E kwaku Mputu kasala ko, e nkisi kanwanga e mio mindele, kabaka e nzimbu ze mindele. E maladi pe, mava kote mu nitu. Ankaka nakavwanda va kiti, nakakanga e meso, kalamuka diaka ko. Ankaka, mu kuna bwedi nangi mu nzila. Ankaka nkento nkamba kavo, vaike mu nzo, bwidi. E kuma e nitu, ze vwa fwa. Ava kote e diodio kula diembi. Kadi sala ko, ena vuni mindele, ena baki nzimbu ze ngovo. E wa mundele pe kabandika nzimbu ze ngovo ko, fwete baki tumbu. Vo maladi malau ka, toko nkamba, kafwete kubandika e tumbu, ema maladi malau. Vo malu lunza, fwete nwe nkisi. Muna meso ma mutala ena, mu kubandika inanga e nkisi. Abeni nzimbu. Nanwe nkisi, abeni nzimbu. Mu kwenda kivondi tuninanga, kuma kie loko kie nzimbu. Katuzolele sala ko. I dina vo, diadi i diambu ngakala diau. Ye kamba kanda diaukulu dia Ne Kongo. Nzevo, maitolo kamba, muna matu meno, mu lwaka meninanga. E mono kina e diambu disweka ko. Lonzola, lolembi nzola, e mono, lolembi kunzola, e mono mwana Ne Kongo ngininanga. Nalumona ve, kiokio lumbu, mu mokela tuninanga e mono yeno, e mono mu vova ngininanga, e yeno mu vova luninanga, vo luvova vo direto, vo live. Na umbokela, kaluvilakani ko, uvanike luvila lwaku, i nkumbu aku, luvila lwaku, bosi tumokela. E owau tuvove kwaku, kaluvilakani ko, mu kuna kambi ngininanga e kanda. Unu kietanu, kwa ana Ne Kongo kwaku Londres, se tukala lukutakanu diaka, muna dia 21 de abril. Se tukala kwaku Londres, tuvwanda va kimosi, yeto kulu, ana Ne Kongo. Kaluvilakani ko, luvani lusadisu, tukudi kubiki nzimbu ze sala. Kiambote ko kanda diaukulu dia Ne Kongo, ko Zola Tempo, kuku ngininanga. El Shanto, kiambote kiaku. Kuna mpangi Nzoluvonda Leonardo, kiambote kiaku. Se tumonana, na ngizi ku France, kivilakana ko, se tumonana. Kwa mpangi zama, John Lubanzadio, kiambote kiaku mpangi ama. John Luzaisu kuna Michami, kiambote. Manu Bernardo Ndombele, kiambote. Eduardo Saldanha, kwa mpangi ama Bernardo Kimfumu, irmão Kaila Pedro, oncle Makengo Bernardo, kanda diaukulu, kiambote kieno, manu Lunkulu Augusto, kiambote. Momo i mambu ngakala mau, ye kambe kanda. Pasha Miliki na Suisse, kiambote. Atu awu kulu ina ku Suisse, kiambote kieno, kuna Holanda, kiambote kieno. Ema manzambi, ye mona kwaku vo, Zombo dia makanda. Ntangu tukele kuna Kinshasa, kavakele muntu ko vovo ndiona Nsansala, ndiona Nzombo, ndiona Musidamba, mokatu awu vo, awu kulu Azombo. Kinga nze, esi Ngola awu kulu kainanga Azombo ko. E wau unu, nani kuna kaka. Adilongwa kuna, yo, kubile lwa ngole. Kalufwe diaka nsoni ko lukisonga. Lwende kisonga, e Nzombo nkwa mfunu, mutu nene keninanga, ka mutu fioti ko. E vata dieto, diambote. Mu kwenda kuluka mingi ninanga. E vata tuninanga diau, kainanga yau ko. I diodio mbwene vo, mbote tukamba e nza. Momo i mambu ngakala mau na lumbu ki unu. Ko mpangi ama, Mpaka Emmanuel, Mpanzu Abilio. E wau tuvovi kwaku, makanda mame momo. Kiambote kieno. Manu Santos, pastor, kiambote kiaku. Pastor Kimfumu Bernardo, i ndiona nleki ama. Kuna Kiseke ama. Kiambote kiaku. Lumbu ki unu se mfoko. Antoine Kasa, kiambote kiaku e, lutoma sala. Tchau, tchau.